M'apèle Denis Chadeuil, sei nascut en Dordonha, en Perigòrd. Ai un pauc mai de 30 ans, trabalhe, quò fai un pitit moment, trabalhe dins l'occitan, e dempuèi mos estudis, me sei totjorn dit de poder ganhar ma vita en l'occitan, sens jamai far lo professor. Donc, èra un pari que me faguí a ieu quand comencèi mos estudis. E per lo moment, ben, quò es lo cas, li sei arribat. Alors, lo juec vidèo Dordogne, qu'es un projècte que ven de la tèsta de qualqu'un que s'apèla Cédric Babouche. Dordogne, qu'èra son primièr projècte de juec vidèo, e vouguèt far, per començar, una istòria, una petita istòria un pauc intimista, dins un endrech localizat, un endrech que coneissiá, per çò que li anava en vacanças quand èra pitit, donc, en Dordonha. E talèu la debuta, quitament se coneis pas la lenga, voliá una version en occitan per la singularitat que quò pòt portar. E donc, me faguèt, eu, una entrevista a France Bleu Périgord per explicar. Li sautèi dessús en aquela ocasion per li dire, ben, quò m'interèssa. Donc, en debuta de 2022, nos entendèrem per que ieu trabalhèsse dessús la traduccion de Dordogne, çò que me prenguèt una bona part de l'annada 2022. Alors, ieu pense que lo juec vidèo es un mèdia fòrça important. Ben, dejà qu'es lo primièr bien culturau en França, qu'es davant la literatura, davant lo cinèma en tèrmes de chifres, en tèrmes economics e tot quò, e quitament en tèrmes de populacion tocada. Donc, ieu pense que quand s'entenèm d'una lenga minoritària, podèm pas passar a costat. Te vau ajudar. Voler de papi, tu. Plò lo bonjorn, domaisèla. Oh, non, non! E amai aquí vesem un pauc l'interès, per çò que la demanda ven pas de nautres, la demanda ven de quauqu'un que coneis pas l'occitan, mas que voliá integrar l'occitan. Donc me dise que aquí i a un novèl champ dau possible que s'es dubèrt per nautres, qu'es per quò qu'èra important per ieu de sautar dessús. E après, efectivament, en l'acòrd e la benvolença de l'estudiò qu'es darrier lo juec Dordogne, ieu ai acompanhat mediaticament la sortida, la version occitana de Dordogne un pauc pertot, en daus ressons positius, mas de pertot sus la planeta, quitament quò m'a permés de rencontrar dau monde que trabalhan dins lo mitan dau juec vidèo, que coneisson ren a l'occitan, mas qu'an descubèrt la lenga, qu'an descubèrt la possibilitat que quò donava. Donc, ai trobat important tanben de marcar la sortida dau primièr juec vidèo en occitan, que contribua un pauc a rebutar la frontièra de çò qu'es la cultura occitana, per ieu qu'es tot plen important, e dintrar dins un biais de modernitat, quitament quand lo juec vidèo a mai de 40 ans. Donc, qu'èra important per ieu de far un live Twitch per presentar lo juec. Donc, de gropar, de dire, i a un novèl champ qu'es investit en lo juec vidèo, ieu vau tanben investir un novèl champ qu'es lo streaming de juec vidèo en occitan, o lo streaming tot cort en occitan, qu'es a dire de poder platussar, parlar en dau monde que son dins lo chat, donc qu'èra interessant, tròbe, de de menar de bana l'investiment de tots quilhs champs, en profitar de la sortida mondiala dau primièr juec vidèo doblat en occitan, mas tanben dau primièr juec vidèo a sortir dins una lenga minoritària de França. Pense qu'es pas la pena de cercar, quò correspond pas a un traçat vertadier de la Dordonha. Pense que lo stream, qu'es un util interessant. Alors, coma tot util, pòt i aver de la critica, notadament lo fach que Twitch aparten a Amazon e que, forçadament, quò nos fariá participar a un biais de rotlèu compressor culturau. Donc, fau se'n sasir, pense, en tota la precaucion que fau. Après, mon interès a ieu es pas d'èsser lo sol streamaire en occitan. Çò que m'interessariá, quò seriá de montar un collectiu de streamaires que seriá en capacitat de donar un rendez-vous regulier e que permetriá de veire mai d'una chara, d'auvir mai d'un dialècte tanben, de parlar de mai d'una chausa, pas forçadament per parlar de juec vidèo, perque Twitch, quò sèrv a mai d'un afar aura, i a dau monde que li fan de la politica, de la revuda de pressa, daus afars entau. Donc, pense que fau contunhar d'investir queu mèdia, mas quò serà pas forçadament a ieu solet de me'n ocupar.